Мендвт, күндтә телехәләгәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьт көдлҗәх Настина Бадм. Эндр мана һарцд. Эндр өдрәс авн Әрәсәд цуг әмтн олн хурдг һазрт эркн биш маск зүүх зөвтә. Орн-нутгин ах санитарин эмчин неквр намрин кемд цацрһна болн ОРВИ гем икдҗәх цагла коронавирус инфекц тарлһна бәәдлиг баһрулхин төлә тәвгдҗәнә. Олн әмтн хурдг һазрт, көлгнд, таксид, лифтд болн автокөлгн зогсдг һазрт маск зүүҗ, бийән гемәс саглх кергтә. Дәкәд болхла, субъектмудын һардачнр тогтсн бәәдлиг тогтнулхин төлә немр некврмүд тәвҗ чадҗана. Үлгүрлхд, олн әмтн хурдг керг-үүлдврмүдиг сө 23 часас авн өрүн 6 час күртл давулҗ болшго. Октябрьск района администрацин ахлач Басң Убушаевин келсәр, эн өдрмүдт Ик Царң селәнә хаҗуд Хантагайск участкт нефть болн газин хәәврин көдлмшин йовудт һазр дора усна булгуд олгдв. Хальмг Таңһч Әрәсән онц болн өвәрцтә һазрин негнь болх зөвтә гиҗ Таңһчин Толһачин һардврт давулгдсн туризмин советин түрүн сүүрт келгдв. Энүнд советин гешүд болн олна үүлдәчнр орлцв. Сүүрин орлцачнр һурвн төрмүдт оньг өгв. Эн харулҗах һазрт экологин туризм делгрүллһн, «Хар һазр» государственн заповедникин туризмин чинр өөдлүллһн болн Хальмгт туризм делгрүлдг күцәгч һардвр бүрдәлһн болв. Сүүрин йовудт туризм экономикин сән күчтә әңг гиҗ тоолҗ болшго. Хальмг Таңһч онц өвәрц региона негнь болх зөвтә. Энүг күцәхд седвәр команд болн федеральн цутхлңгин дөң бәәнә. Туризм делгрүлҗ, мана таңһчин нериг олнд медүлҗ, инвестиц орулх арһ бәәнә гиҗ Бату Хасиков темдглв. «Хар һазр» заповедникин директор Батр Убушаевин келсәр, объектин бәәдл ясрулхин төлә олн төсвс болн тосхлтс кегдҗәнә. Меклетинский заказникур ирдг туристнрин җисәг бүрткхин төлә Хар һазра РМО-н олна йовдг хаалһин то диглх кергтә гиҗ келв. «Хар һазр» туристск-рекреационн кластерт инфраструктур тосхҗ, онц хәләврт бәәх йиртмҗин һазриг делгрүлх кергтә гиҗ Хальмг Таңһчин селвгч Станислав Рамазанов келв. Туризм Хальмгт делгрүлхин төлә туристск-рекреационн кластер делгрүлҗ, таңһч шаңһна зурад орлцҗ, региона туризмла олниг таньлдулх зөвтә болҗана. Эн кергиг сәәнәр күцәхин төлә көдлмшиг негдүлдг салу күцәгч һардвр бүрдәх кергтә гисн тоолврин тускар келгдв. Түрүнд сән зура, хөөннь чинртә кевәр күцәсн көдлмш кергтә, тегәд эн халхар кеҗәх көдлмшиг һардх структур кергтә болхин тускар Хальмгин Толһач зәңглв. Хальмг Таңһч делгрүллһнә шишлң зура күцәлһнд 10 җува арслң мөңг авхмн гиҗ премьер-министр Михаил Мишустин хазна түрүн умшлһна өмн олна хүвин һардачнрт болн парламентин һардачнрин харһлтын йовудт келв. Федеральн цутхлң 10 социальн-экономическ халхар ард йовх регионмудт дөң болхмн. Җил болһн арвад җува арслң мөңг Хальмг Таңһч, Тува, Псковск болн Курганск областьмуд, Алтай Республика, Алтайский край, Адыгея, Карелия, Марий Эл болн Чувашия авхмн. Эн регионмудын җирһл-бәәдлиг ясрулхин төлә шишлң социальн-экономическ делгрлтин зура тогтасн билә. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн җил Хальмг педагогическ колледж 100 җилин өөнән темдглҗәнә. Таңһчин сурһулин учрежденьс дунд Хальмгт түрүн секгдсн багшнрин техникум бәәсмн. Тер цагас авн эн өдр күртл энд сурһуль чиләһәд һарсн багшнр болн сурһмҗлачнр школд ирсн бичкдүдиг тосна. Дорас өсҗ йовх үйнр ямаран болхнь эднә медрләс тогтна. Багшин эрдм шүүҗ авсн баһчудыг багшнрин колледж тосна. Эн җилмүдин эргцд кесг гүн медрлтә мергҗлтнр эндәс һарв. Теднә негнь 1997-гч җил улан дипломар колледж төгсәсн Галина Мукабенова. 50 һар җилмүдин эргцд колледжд багшар Валентина Арестова көдлҗәнә. Эврәннь дамшлтарн баһчудла хувалцҗ, багш эднд үлгүр болҗ йовна. Багшин эрдм дасад, нааран көдлмшт ирсн өдриг эндр өдр күртл Валентина Арестова сәәнәр тодлна. Кесг җилмүд хооран көдлхәр ирсн баһ наста эрдмчиг тосч авсн болн эндр күртл көдлҗәх нәәҗнрт ханлтан өргҗ, эврәннь хүвдән ханна. Ик тәвцән орулад, ик дамшлт хоршасн бәәнә. Тер дамшлтыг мадн өдгә цагт көдлҗ йовх багшнр бас цааранднь давулад, өргҗүләд, бас эврәннь чадсарн цааранднь өргҗүлҗ йовнавидн. Цаг дахҗ колледж эврәннь көдлмштән бас хүврлнә. Цөөкн җил хооран сурһмҗлачнрин әңгд лего-конструирование курс эклҗ көдлв. Энүгәр бичкдүд болн бөдүн чигн әмтн соньмсна. Иргчдән энд дассн тоот кергтә болх гиҗ сурчах улс тоолна. Багш эврәннь сурһульчнртан медрл өгсн деерән седкләрн бас хувалцна. Цуг багшнрт, тедн дунд хальмг келнә багшнрт ик ханлтын үгән өргҗәнәв. Юңгад гихлә тедн бәәһәд, мана хальмг келн ода чигн әмд, цааранднь чигн делгрх гиҗ нәәлҗәнәв. Төрскн келән, төрскн сойлан, хальмг гисн нериг цааранднь чигн өөдән өргҗ, эврәннь чидлән нөөл уга көдлҗ йовтха гиҗ йөрәҗәнәв. Багшин көдлмш амр биш болсн деер дааврта. Кесг сурһульчнр багшин селвгәр эврәннь җирһлин хаалһ шүүҗ авна. Багшар үлгүр авч, чик ухата болн цаһан седклтә күн болхар седнә. Эднә өгсн медрл иргчд дөң болҗ, эврәннь һазртан туста болсн деерән альд эс йовв чигн нутгин нериг өөдлүлсн йовдл багшин седклиг байрлулна. Аҗин Светлана, Кажндбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Арһлачнрин делгрлтд нерәдлһтә төсв Хальмгт экономикин министерствин дөңгәр күцәгдҗәнә. Энүнә күцлнь арһлачнрин үүлдврәр соньмсҗ, арсм кеҗәх улсин то икдүлхнь болҗана. Зураһар теоретическ материал, бизнес-моделировань дөрлдәнә җисә дасхмн. Дәкәд болхла банковск, бухгалтерск, алвна, маркетингин болн көдлмшин хәрлцнә халхар үүлддг экспертнрлә харһлтс давхмн. Хальмгт тутрһ хуралһна көдлмш күцҗәнә. Эн җил урһциг 2950 гектар һазрас хурахмн. Ут тоодан 10000 тонн тутрһ хураҗ авх гиҗ зурлгдҗана. Эн җил тутрһин өвсн икәр белдҗ болшго. Район Хальмгин талдан селәнә эдл-ахусиг күцц өвсәр теткҗ чадшго. Октябрьск района администрацин ахлач Басң Кубашаевин келсәр, дәкәд болхла эндр өдр күртл нег эдл-ахуд тутрһ хуралһна көдлмш ода чигн давҗана. Дундлад авад келхлә, эн җил 2950 гектарин ахуд тутрһ тәргдв. Бурхн Багшин алтн сүмд онлайн кевәр 2 сарин эргцд хальмг келнә курс көдлхмн. Филолог номин кандидат, Хальмг ик сурһулин доцент Сергей Артаев хальмг кел соңсачнрт дасхмн. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.